paribo, etu karne apni khan bi napahori kena madad kuri thakibi. Aro apni khan la support bi lage moi ke bi. Apni khan pra support kurishe koile moi age te, apni khan la samne te, apni khan la osor te moi kote jai, moi ki kuri, etu sob video tu loi kena ahi thakibo. Aro aji pra shuru kuri kena video lobole moi eneka moi khan kam kura la dikhai dibo koi kena apni khan la opor te eneka ahibo koina eneka shuru kuribole jai ase. To etia moi apni khan ke moi khan kam kura, moi khan pra kuribole laga jaga etu sob to apni khan ke dikhai dibo. Apni khan bi alchi nakurina sai thakibi de koina. Aro notun sa manu khan bi apni khan bi napahori kena skip nakuribi, aro napahori kena apni khan bi subscribe kuri thakibi, likes kuri thakibi, share kuri thakibi koina, comments kuri thakibi koina apni khan la opor te bi etu janai di ase. Aro chalo, thik ase, moi etia apni khan ke moi khan kuribole laga jaga aro moi khan kote rukhi ase, moi khan kot jaga te buhi ase, etu sob to dikhai dibo de koina etu koi di ase. Thank you. Chalo, etia koa nisna moi khan etu la kam kuribole ase na. To etu chali ase, etu chali la bithor te pathor halibole ase de. To etu pathor to bhal pra, etu 20 feet nisna uthibo ena koi ase. To etu ground laga kinar te ase, ground la compound hobole ase etu bi. Etu karne moi khan etu ke pathor halibole nimite sabi, etu chali te pathor hali kena ase na. To etu nisna aro notun bi eneka halibole ase moi khan bi. Etu rata khan na, etu rata khan halibole ase de. Etu opor to pura ground ase. Etu opor te ground to opor te ase. Etu etia to ground to dikhibole napare. To moi khan rukha jaga aro moi khan yate kam kuribole ase. Etu dikhai dia ase. To etia moi opor te jai kena ground bi olop dikhai dibo. Ground to bona khotom hwa nai. Etu ground te to stadium bonabole ase koise. Etu karne moi khan etu laga niche te pathor fencing kuribole karne ahi kena ase. To etu pathor to moi khan fencing kura time te apni khan ke etu bhal para aru dikhai dibo narukhi kena. To apni khan bi sai thaka khan bi support kuri thakibi. Moi kot jaga te jai, moi ki kam kuri, etu sob to apni khan la logot te, ekelog te thaka nisna, ekelog te ja nisna, apni khan la opor te bi etu ani thakibo, aru apni khan bi sai thakibi. Jaga jaga sob te moi ketia berabo etu time te apni khan ke jaga jaga bi sob dikhai dibo. Etia parishe koile moi Mao laga town te ola time te bi tai khan laga Mao laga town to sob dikhai dibo. Moi etu to hoile to bosti phale ase de, moi khan Mao village phale ase. To moi parishe koile ketia Mao laga town to olabo etu time te Mao district sob Mao town aru etu khan sob to